Ok, gua ni jɛ nɛ tɛ ci na bä ni video rɔɔdɛ. Pan gar mɛ cɛ ti ŋuan thiec cɛ bɛ kuc kɛ thuŋ Nuɔrɛ. Tɛ ko cia comment ni ɛn ca gar mɛ dɛk ni ci lɔ kɛ. Thank you yɛn dial. Tɛ go̱r no i̱ cɛ bɛn cɛ rɔ rɛl kɛ ba ka go̱r ro bɛ dɛk ŋuŋu i̱ cɛ tɛn bä kuc nyɔk. I̱ cɛ rɔ rɛl kɛ. Rɛl la i̱. Ok. Tɛ ala ci pan ni cɛ tɛ baŋ ciel. Video da nyam cɛ tɛ baŋ. Ti ti ŋuani cɛ dɛk lɛ glass ŋuni tɔ. Ok. So ɛtɛ binɛ ku nyɔ tuɔk nyɔ. So ɛni banɛ wä thin. Ok, mɛ ji̱ thiec ɛn ci. Ok. Tɛ bi kɔn kɛ kuak kuak la ka. Ok, bi kɔn tuɔk kɛ kuak. Yɛn. Ni cɛ nɛ da jɛn binɛ tuɔk kɛ kuak. Ok. So binɛ wä kɛ nɛmɛ, binɛ wä kɛ nɛmɛ. Ok, tɛ bi kɔn ku thiec nɛ tɛ bi thiec. Ok, thiec tɛ lɛ mɛ kuayɛ. Tɛ lɛ mɛ kuayɛ. Yaw. Ok, tɛ. Min nɛmɛ mi te jɔk dɔ̱ŋ wi̱i̱ ɛnɛ dee cɔl i̱ bär bär nɛmɛ dee. Ala dɔr la den dɔr kɛ ti kuany. Ɛ jɛn dɔr kɛ ti kuany. Mi ta kam kuil wä di. Kä thok Nuɛr dee cɔl. Thok Nuɛr. Ka di jom ba kɔn Nuɛr thilɛ bi kui̱ dee nɛ mɔni cɔl sik. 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 Ala cɔl sik duel. Ci nɛn ta nɛ mɛ liŋ gua kɔ ci la rɛ. Nɛ liŋ jɛ ba bɔ la ŋu kä thok Nuɛr i̱ kä ci thok Nuɛr. Ni wan dee wec bɔ ci in design la ci jɛ nuɔmɔn. Ok. La la like, sik la tak ni. Ok, na ku question 2. La o te gat mazɛ ya tun. Man bɛ rɔm kɛ gat kɛ jɔk den la mazɛ ya dee cɔl mazɛ ya tu bu. Cɔl mazɛ ya tu. Dee cɔl thok Nuɛr. Ok. Man bɛ gat kɛ rɔm kɛ jɔk. Man la gat de kap. Oh. Te ka de ma. Ala jɛn la de ni dɔŋɔ. Cualɛ dɔŋ. Ok. Dɔŋ. Ɛ ti buɔ̱m walɛ. Ti buɔ̱m la. Ti gɔrɛ puc ti thuŋ Nɔrɛ. Ɛ yɛn ma, yɛn ma. Thuŋ Nɔrɛ thɛl mi kɔcɛ gani. Thɛl mi kɔcɛ. Thɛl mi kɔcɛ. Ok, bina wä diɛriɛn. Tɛ bi ti la ŋadɛ. Table la tarambeza. Dee cɔl dɛ thuŋ Nɔrɛ table ni jɛn tarambeza. Ti buc dee cɔl tarambeza. Table kɛ thok wany. Ɛ jɛn kɛ thok Nuɛr dee cɔl dɛ. Ok. Ɛ jɛn cor bar. Guɛ jɛ ka. Ko jɛn kumɛ. Tuni. Ɛn table. Ɛ jɛn table. Tarambeza. Mɛ la kuak lak kɛ thin. Ay. Ok. Mɛ la kuak lak. Ɛŋu? Mɛ la kuak lak kɛ thin. Su tu wi̱c dee cɔl dɛ. እቃ ማስቀመጫ። እቃ ማስቀመጫ። Dɔŋ da መደርደሪያ። Ko dɔŋ teni Nuɛri ni kuiŋ kɔ an kuadin kɔ. መደርደሪያ an da ni tarambeza. Ok, ko nɛnɛ ala kɛnɛ Nuɛri ni wal. Wuni mi nɔ wä kɛ kuɛn la bini cek. Ba ko la piny. Piny, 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 piny. Piny mɛnɛ. Ok. O tɛlɛ ya Nuɛri ni wal. Tɛlɛ ya Nuɛri ni wal tarambeza. Kɛ kal tɛ Nuɛri kuji ma. Ok. Wera ta bɛlɛ. Ok. La la kɛ piny nɛn. Kɛ gɔr. So wi̱c mi lun nöödi thɛlɛ jɛ lun nöödi. Kɛ thok Nuɛɛri kua̱ jɛ lun do̱ŋ ŋäc yɛn ciöödɛ tar biet kɛ thok Nuɛɛri. Kua̱ kɔmɛ bia bia gɔr kɛ kɔmɛ. በቃ jɛn. Ok. Tɛ bina wä kɛ kuan. ስለ ምግብ ነው የምጠይቀው። እሺ wä jɛn ni wä nakä ciööd kuan. ስለ ምግብ። Kɛ ሽንኩርት dee cɔl dee thok Nuɛɛri. Ok. Ba la la ni bethel, bethel. Ai, bethel dee thok jɛ la ni ci thok Nuɛɛri. Ai, ai. Tuni ni kam dɔn ni mu ci la di mi. Ok. Bethel. Bro, nɛmɛ ci mɛt kä ci busy. Tuni di ma. Ok. Bɛ kula lun wee cual di. Tuni te mi cat kɛ di ma te mi cat kɛ. Te a ci di ŋa. Taŋ ci mu ciöt ba ŋa kuacɛ. Ba wee jat kuan kuacɛ. Dunɔ ba lar Nuɛri tuŋ wan. Nuɛri diaal. Family kan diaal ka tun. Woro da kɔmi. Bɛ tɔl la tɔk kɛ gini kɛl dɛ. Bɛ jɛ mɛ. Bɛ jɛ mɛ. Dunɔ di. Dunɔ jat nɔ kuji. Ma jat kɔmi. Ma thɛlɛ, thɛlɛ, የለም፣ የለም። Ok, ba nɛn kɔmi. Thɛlɛ. Nuɛrɛ. Nɛ mɛn a bal kini. Ɛ ya bal kini. Bä thɔl mɛn ca de la de cat lön lön wa lön. Mɛn a tɛt kɛ ni wa sometime mɛ la ca mɛ thin la ca mɛ ci de ŋa. Gosol tu. De wek ci bä. Wala ni ya ngoro wa jan masala. Ci bä thɔl du ba ci bä thɔl. ሲቀልድ ነው። እሺ። E ca no kɛ ni. Ok. ይሄ አልቻልክም። Nɛmɛ ca de lön. Ok. Kɛ dinic dee cɔlɛ thok Nuɔrɛ. Dinic. Kɔn ŋi̱i̱c cɛ dee wä kɔn buny. Dinic. Ma Sudan ku Nuäär ni dat thin wä dinic. Tac tɔrɔk. Cualɛ tac tɔrɔk. Ok, na jam thɔk bial ni ba bial a gɔrɛ kɔn kuacɛ. Ala dinic cɛ ka ai nɛ de miathin. Sukuar dinic a thin. Sukuar den cualɛ sukuar dinic kɛ thok muny den cualɛ tac. Ala tac mɔni. Sukuar dinic a thin. Tëëkɛ sukuar la tëë thok kɛ. Jɛn jɛn sukuar dinic. Kua la cɔal kɛ tac kɛ. Mɛ la thal kɛ tu mɛ la kɛ cɔal kɛ tac. Dinic mɛ la thal kɛ mɛ la bɛ wät yemisera malet. Tɛ di misa la. Ci yɛn sukuar dinic. Ci ba muc zet. Ba muc zet, ba muc bɛrbɛr. Okay. Nɛ man ca muc zet, tac ca muc zet, ca muc bɛrbɛr. Malet dee cɔl i̱ tac turuk. Dee cɔl i̱. Okay, gua. Tac mu? Tac turuk duma. Okay, kä sukuar dinic dee cɔl i̱. Sukuar dinic. Tac, tac bicha. Okay. Cɔl i̱ tac. Okay, gua. Ishi bina wä nyɔk. Kä zayt dee cɔl i̱. Zayt. Dee nɛ ɛ opposite of lieth. Malet yirega. Ala lieth ni ji di dum ni e kapsu na. ወተት ነው እኮ እሱ። ወተት። ቅቤ ነው እሱ። ቅቤ። እና ቅቤ ደግሞ ትከጉል። Oh, calm down, linga di. Kebe. Ala dee nɛ kodi. Okay, when mi te lieth te zayt na. Ala ka weda te le di. Okay, so so. Calm down, ma. Sorry guys, sorry. Cɛ dee cam nɔ. Duŋ kɛn ni cam. Ala jɛ ni opposite of lieth. Zɛ ti opposite of lieth. Ala cɛ dee kɛn kill. Kill. Ɛŋɛ yan kua jɛ kan bia comment. Ishi na. Ci bi nɛ ka comment ni la ni zɛ ti ci o dee cɔalɛ ni ka tɔŋ. Ci ku ma. Ɛ jɛ lieth. Lieth ko la opposite. Gua. Na u shi na u ka shi na. Okay. Ŋar dee cɔalɛ. Bɛrbɛr. Bɛrbɛri. Ca cɔl bɛrbɛri, cɔl bɛrbɛri. Tu bui kɔn. Kɔn kar Gambɛl. Ca ni bɛrbɛri kan wara kɛ. Ta mi ci lat. Ci. Kutɛt. Ai, tu ŋɔr ci tu galam na tu ŋɔr. Kutɛt da tu galam mu malet. Mu? Mu? Cuni cuni. Bu tu ŋɔr. Ai. Guje. Kutɛt dam kutɛt. Ai. Ya, ne ngai. Ɛla bɛrbɛrɛ tɛ cɛ buɔm mɛn. Kɛ ɛn cɛ ŋi̱n ni kutɛt gin kutɛt. Sɛ dee bi wee dee. Gujɛ kui̱ dee yɛ kuɛr dee yɛ kuɛr gujɛ. Ɛy, ɛy. Ŋa bia lar ŋa ban bia ni lok an bia lok an kɔc. Bɛrbɛrɛ bɛrbɛrɛ. Mi la na kec ti bia la kɛ na kec. Okay. Dee kula mi. Mitmita bɔlɔ na kec bɛrbɛrɛ mitmita. Mitmita bɛrbɛrɛ. Mitmita mitmita lok. Mitmita mu. Ɛlɛ ni cɔl iminit iminit. Cɔl iminit. Jɛn mitmita cɔl yɛr iminit. Baba. Yɛn yɛn kuala. Ay yɛn kuala ishi. Bro, come bro, no, chigir yelem. Like ma kutɛt dum baka. Cɔl. Cɔl kutɛt dum ishi. Bi bɛrbɛrɛ cɔl. Ma cana pel kutɛt dum. Cɔl kutɛt. Okay, bɛrbɛrɛ. Mi yɛn te cio dum bia la ne. Gini cio dum nga yɛn kutɛt. Okay. Bro. Muda. Na muda. La ŋa̱t. Biret dist la dist dee cɔl. Okay. Mɛlɛ mɛn a thɛt mɛn a thɛt kɛ jɛ. Mɛlɛ a thɛt kɛ jɛ mɛn a kɛl a na thɛt kɛ wal. Daŋ di thɛt la ti thɛt kɛ alɛ malet. Ɛn alɛ. Alɛ. Alɛ thuŋ mɛr. Alɛ ci thuŋ mɛr. Ɛh kɛ. Ma thok alɛ thok nɛ. Kä cuni ma dɔm. Cualɛ dhar. Dhar. Kɛ dhar kɔn ɛ. Gin dhar. Ba dhar ni gal. Am na. Ala dhar ŋuan. Dhar ŋu dhar mala kɔ. Ba wee dhar kuan kuan. Okay. Yare kɛ. Cɛ ra ra kɛ minamin. Kɛ dhar kuan yim gif. Like beka then. Daar kuaŋ thin daar kuaŋ thin ŋin cual kɛ daar kɛn diaal. Ishi kä bina wä mi dɔŋ tɛ. Mi lɛ bäs lɛ si lɛ lipsi nɔmɔ. Okay, okay, wä kɔn kɛ lipsi. Ta ta bi̱i̱ ciöt bi̱i̱ ni la si lɛ lipsi. Nɛ ma dee cɔl dä ɛn nɛ mɛ. Tɛr mi a jɔl kɛ body ɛn kɛn kɛ wany t-shirt. Lipsi ala wac kala t-shirt. Tum nɔrɛ. Cɔl t-shirt kɛ thok kɛ wany ni. Tum nɔrɛ. Luɔt. Luɔt. Kä suri. Suri mɛ. Suri. Matalon. Cuali matalon. Matalon. Okay. Ga mi cuali. Ci kac. Ma jan dɔŋ a tuɔk dɛ. Duŋɔ. Ka Gambɛl lɛn ni batalon. Lakin kɛ ni jɛ wala kɛ jirak. Kɛ jirak. Kɛ jirak. Okay. Cuali matalon. Matalon tɔm wɛrɛ. Cuali madam. Clap it. Please. Cuali. Kade ti. Matalon wɛrɛ. Okay. Bina wä madam. አልከበደም እስካሁን ቀላል ነው። ቀላል ነው እንጂ። እርግጠኛ ነህ? Wa ma cakɛ kɛ ndian ma ti la. ኦኬ፣ አሁን የአናጺ ነው የምነግርህ፣ ስለ ቤት፣ ቤት የተሰራበት ምናምን። ቢስማር ዳይቻለ። ቢስማር። ምስማር፣ ምስማር። ቢስማር። ቢስማር ምንድን ነው? ናይ። ያኛው ቢስማር። ምስማር እንደ ምስማር እንዴ? እቶም ሆነ። Wala tong nara. Ka shif liga mu nara di. Kɛ thok kuandɛ cɔlɛ. Tong kɛ thok kuandɛ cɔlɛ. ግን ምስማር አይደለም ተው። Okay. Kɛ cio de. ምስማር። Ba kan cio de. Ka na majan thok buny, bismar thok buny. Bi nɔ, bismar. Ina bismar. Ko jan em no. Kun Nuɛr lɛ gimi jam musmar. Ala pronoun. Cio ba gimi ku yene. Ala pronoun. Jati dul toro guro ba mu de ga. Wee kun Nuɛr lɛ gimni jɛ. Ci jɛ nɛ thok musmar. Nuɛr tɛ, Nuɛr mi, Nuɛr Adis a la, Nuɛr mi ŋɛ thok buny ni kɔlɔŋ. Kɛ dɛ wu musmar, lɛ dɛ la rɛ bismar. Kɔŋ cɛŋ wee kɛ kun Nuɛr wa bi. Rɛ yɛ thok buny. Cɛŋ musmar rɛ yɛ thok buny. Cɛŋ rɛ yɛ thok Nuɛr, cɛŋ wee rɛ thok Nuɛr wa mi. Bɔ bismar. Bɔ bismar. Kɔŋ ka mɛ bismar. Arɛ la. Ɛci, kɛ madosha dɛ cɔl. Madosha. Force. Force. Baka ni ci nɛn. Madosha te cur. Kɛ bismar tɛ lɛ cur. Madosha kini un madosha. Kini yar, wala kini lɛl kɛ pronoun dun. Anji. Madosha. Ci muine cur. Ɛci, korkoro dɛ cɔalɛ. Korkor. Ijen korkoro cɔalɛ korkor. Cɔalɛ, en cɔalɛ korkoro kini. Cɔalɛ korkoro. Cɔalɛ korkor ketum. Korkor. አረ ጋይስ አረ በእናታችሁ ኮሜንት ጻፉ ንገሩን። አረ ቆርቆሮ ደምኬ ነው። Bia ne le rega. Bia comment kun bia kala. Guje. Ni dor ke ni cining bi. Ala de ya to rega. Kɔrkɔr di la ro tale tum nar komu kɔnu wal duel canga dun buny bo kɔrkɔr bet yelem duro gatar lay. Yenante Nuɛroc tinu mu tinu duel mu ne sar. Duel sar sar new neber, duel juac, duel juac ni jam tinu mu wal sie. Jan tal kɔrkɔr. Ko me yan duel juac. Jatin rek rek di jatin. Okay, katama. Okay, katama. Dun wara katama jatin gin. Cikan lay numu ko dun cɔalɛ ye culture. Okay. Ko culture bi tarna. Na. Kɔrkɔrɔ ko leli ku ŋa̱ny thok buny ci thok Nuɛrɛ. Duno o. Yeni cɔal kɔrkɔrɔ. O kɔrkɔrɔ. Yeni ya ko cɔal ya kɔrkɔrɔ. Kɔrkɔrɔ. Ai ka ci gan. ቆርቆሮ ጀላመኛ ነው ወይ dɔŋ. A ci thok jala mi thok. Okay. Oh. Thok Nuɛrɛ thok jala mi. Zinki na unji. Cɔal zinki kɛ thok Nuɛrɛ. Barsa. Bɛr. Sik. Okay, bɛr sik. Zinki. Zinki. Cɔal zinki kɔrkɔr. Ɔ ka mi kui̱ ŋak i̱ kɔrkɔr. Kui̱ la ŋak mun. Ma i̱ cɛ ruec. Ai cɛ ruec. Ma mismar tɛ cɔl dɔŋ kui̱ wä cɛ ruec. Ni cɛ ruec. Ma mismar ci mismar. Mismar thok buny. Thok Nuɛr tɛ cɔl dɔŋ. Bia kɔrkɔr comment. Ɛci na wä mu dɔŋ. እሺ። ኦኬ። ሌላ ሌላ ሌላ። ብዙ አለ እኮ ብሮ። Cet kɛ ŋu? ራስታኛ። ኦኬ፣ አንሶላ ምንድን ነው በኔርኛ? አንሶላ። ማላይ። ብርድ ልብስ። ብርድ ልብስ። እኛ ብርድ የለም እኛ ሀገር። ብርድ። እና እኛ ሀገር ብርድ ስላለ ነው። Gwe ta wani. Da to ko ta na mane. Ba nyɔ de chong lema ne. Mane ali. Ai thok thok ma thok. Jaman. Cɔŋ thok thok ma thok thok. Curin bit. Calm down. Ansola jaman. Ne a tɛ gwe cet kɛ tɛ. Yɛn cɛ wä diɛ. Cɛ jiok gi. Oh, cɛ jiok mala yɛ cɔalɛ di. La cɛ lar kä thokdiɛn ta jiok cɔalɛ mala. Cɛ nyɔ ti ji. Bird libs. Ala cɛ ri. Lɔr kuac. Lɔr kuac wala. Baka ko le lɔr kuac. Ai, ɛci lɔr kuac. Oh, mi ca ri tuma. Patan, patan. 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 Ɛci, firash sa? Firash, matebe. Matebe. Ala firash, cɔal firash kɛ thok buny. Matebe thok Nuɛrɛ. Matebe. Thok Nuɛrɛ. Ala mi cɛ matebe ne tine tɛ matebe. Okay. Ne thok Nuɛr. Ne thok Nuɛr matebe. Semu badanb. Ay, cɔrɔ bara ma bara bara cɔrɔ ko kamera. Atidebek. Toro be. Ne jan matebe firash. Ma jan matebe wa. Indezih. Si kuro bubu muni እሺ። Matebe jan matebe. መጋረጃ። መጋረጃ። Ɛn kan cɛ dɔn jalam. Gin na cɛ jalam ni cɛ dɔn. Ci tuk jalam ni tuk. Ni kɛ dɔŋ ngare na. አይ እና ቱ ነው መጋረጃ። Lam መጋረጃ la de te. Ma ko ni kɔn ni ma cual. መስኮት window። Cual wär nyin kä tuk ngare. Ani ko da bi la la tin. Bi wär nyin kä de cual tuk. Bi wär nyin na. ቻለ መጋረጃ መሸፈኛ ማለት ነው፣ የምትጋረድበት። Ci lar bi wär nyin, cuala bi wär nyin. Ca lar በቃ jɛn ɛmɛ. Bi wär nyin. Ka bi wär nyin mi ari da tuk buny. Ci መጋረጃ lu ነው የመስኮት ልብስ። የመስኮት ልብስ። እና የመስኮት ልብስ የሚባል ልብስ። Man. Ci jegle. No sa pa kan. ላፓርክ ነው። ኦኬ ባ። አይ ዘቢቹ እኮ፣ አትደብቅ። ብራዘር በጣም ወደዚህ ካሜራ ነው። እሺ። እና ሌላ ደግሞ ማለት ነው አሁን ስለምን እንጠይቃለን መሰለን? ስለምን እንጠይቅ እስኪ ደስ ያለህ። በቃ። በቃ እሺ፣ አሁን እኛን ማለት ነው፣ እኛ እናንተን ኑዌሮች ነው የምንላችሁ። Okay. Ni lɛ ni cɔl yɛ nuɛrɛ. Komä kɔ yɛ nuɛrɛ. ስለ ዱር። Okay. Jɛ ni bɛ lɛ tëk kɛ ta̱a̱ dur. Yeah. Ta̱a̱ cɔl nuɛrɛ dur. Cɛ ko cɛ nan ka wa ni, yeah, buny, bär, komä ምናምን። Ɛ jɛ, ɛ jɛ. Denga. Tɛ. Komä ni, ci wä komä ni bä te. Komä ni yɛn cɔl kɛ komä. Ci yɛn kärɔ. Komä. Mɛ buny. Okay, nɛnɛ, komä. Akan tu. Mɛ buny na kan cɔl kɛ komä. Komä, ko ca yik la ጋምቤላ አምስት ብሔር አለ አሉ። Komä, mɛ jaŋ, በቃ እንደዛ ይባላል። Komä bia cɔl kɛ komä. Nɛnɛ. Bär bia cɔl kɛ bär ŋu. Anyɔ, nɛnɛ, u ca cɔl anyɔ. Nɛnɛ. Bär dɔŋ jɛ dee la dunin. Komä ni ko cɛ ruac kɔn wa ci. Guic ni ti ŋuan, guic ji̱ Amerika, guic ji̱ ŋani. Ko jɛ mɛ, komä ni kuac kɛ, ko dur ti nɛn kä Gambɛl wa. Ko Gambɛl tëëkɛ dödan dhiec, komä ma jaŋ gɛr kɛ ŋu mi. Kɛ Anyuak kɛ Nuɛr. Komä si jɛ mɛrɛ ɛ thok diɛn. Ci nuɔr i̱ cak. Ŋa̱c yɛn kua la kɛ cɛ. Cɛ tɛ, yɛn ni cɔl i̱ Abasha. Abasha. Cɔl ni yɛ buny. Ka thok diɛn cɔl kɛ Abasha, la dee kɔn kɛ cɔl i̱ Abasha ni bä. I̱ kar Abasha. አንበሻ። አንበሻ አይደለም፣ ሀበሻ። አንበሻ የሚባል። ሀበሻ፣ HAB። ሀብ። Cɔl Abasha. ሀበሻ። ሀበሻ። Cɔl nɛ buny ma. Okay, gɔaa thilɛ riɛk. So, gɔaa wä lɔ yin. Cɔl nɛ yɛ buny, cɔl nɛ ji̱ buny. Okay. Ɛ tɛn mi lat ji̱ luɔt cɔl ji̱ buny. So dee cop lɔc nɛ diɛn. Gin komä ni ko ci kui̱c. Duŋdiɛn. Mɛr ni ŋuan a thok. Duŋdiɛn. Ɛ yɛ ni so lam. Mɛ cɛ mɛ duŋdiɛn language. Tëë nɛ mi ŋäc nɛ. Mɛ wä po. Ɛ jɛ la dɔ ko mɛ jaŋ duŋdiɛn, ko duŋdiɛn, komä duŋdiɛn. Kä ŋu bia Abasha bia cɔl buny, Anyuak bia cɔl bär, ŋu ca cɔl Anyuak, ŋu ca cɔl Abasha. Okay. Ji̱n nɛ. Ala buny mi cɔal kɛ buny? Ni wal. Ni wal alɔŋ. So, tɛn a wi̱i̱ luaak Mundɛn. Okay. Mundɛn. Cɛ. So, tɛn a la, tɛn a pal. Yɛn cia ku ben. Yɛn nɔɔni ti yɛn buny. So, jɛl yɛn guɔŋ guɔŋ. Guɔŋ guɔŋ mal thaak a lɛ mi ci raan guɔŋ bäth ni. Jɛl yɛn la, liɛŋ a jɛ ko mɛn nuɔ̱ɔ̱ri ŋuanda diɛ kui̱c kɛn luɔt a cɔal kɛ buny buny. Bi gat ɛmɛ bɛ ku tɛliɛn thi̱n thiec ɛmɛ jɛn kui̱c jɛ bä. Ɛla jɛn te na pa̱a̱r wi̱i̱ luaak Mundɛn cɛn. Cikɛ ben ɛ guɔ̱ŋ guɔ̱ŋ. Ɛla la yɛn, la yɛn bä bia rɔ dun ni desi gumɛ bia wä. So bia rɔ tɔ, bia ben, bia rɔ buŋ, bia rɔ tɔ. Bä yɛn kɛ mut gin wä yɛn ben kuna. Nti ko ci gat ko Mundɛn. Mundɛn ram mi a kuth. Cɛ ŋa̱c. Cɛ wä, wä. Ti buɔ̱ny tɔ̱ di, kä bä cɔalɛ ti buɔ̱ny tɔ̱ di. Ko la yɛ rɔɔdu ni gɔŋ ni la buɔ̱ny ni yɛn. Okay. Ɛn ni ci nɛn dɛ. ከዛ mɛ ca ben kä ŋa̱ni ti dɛr, ca kä ŋa̱ni ti dɛr ti. Wa, kä ben ku na ti buɔ̱ny kɛ ni mɛ lan. Ci, ti ŋuci ti di dɛ. Ti ci rɔ thuŋ kret. Ɛn ci. Okay. Ata ci rɔ cɔalɛ buɔ̱ny jɛ ku thuŋ di di dɛ. Cɛ rɔɔdu thuŋ kret. Okay. Ta ku wee ti̱ti̱ ni. Bakɛ cɔl i̱ buny kɛ ɣöö cikɛ ben mɛni mëë bä kɛn tuŋ ker nyaŋ ben a. So ɛ jɛn ben wun mɔni mɛ buɔ̱ny yɛn ɔn. Okay. Ɛ da mi ji̱n ram mi go̱o̱r ɔ den ɛ luäk ɛ kɔn. So da kuɛ di wun a rɛk duni ɔ li̱ŋ ni na. Cien. Mi tëëkɛ mi dee confession dee nɔŋ ce̱tkɛ mi ci nɛ lat ɛ jiɛk. Ɛlɔ̱ŋ lä nɛy ti ŋuan ɛ gua̱a̱, nɛy ti ŋuan bi guec ɛ nɛy ti di̱t. So mi ji̱ ram mi di̱t kä ci jek kɛn ti kɛ ŋäc cä cäŋ ji̱ ram mi tɔt. Di nɛy contact, like, ko number a cä ram mi te, mi ci jek nɛ mɛ kä TikTok wa i̱ Facebook kiɛ jek i̱ kä YouTube. Ɛn ɛ gua̱a̱th bi number a jek thi̱n. So mi dɔ̱ŋ di wä kä Telegram, kɛ di wä kä WhatsApp. Kä WhatsApp. Messenger. Di nɛ jak boc. So di lɔcdu kɛ lo di lat. Di wä nyiŋä yɛn ti a bath. Ni mɛ kɛn mɛnɛ cualɛ nɛnɛ, cualɛ nɛnɛ. Yeah. So nɛ mɔni bia la lɛt. Ɛ tɛ cɛ cop lɔcdu, thank you so much, cual kɛ yɛ boc, ɛ buc. Okay. So kɛ yɛn nɛ ti buɔ̱ny yɛn mɛnɛ, okay, bä yɛn tuŋ ker nyaŋ mɛnɛ. Ma ca duɔ tok lɔŋ. Okay. Ca pal nɛ juɛt. Ni mɛ la ni di dia mɔ iriak kɛ jɛ thi̱n ba. So ban lɛ jek. Ɛ ka እሺ፣ kɛ Anyuak. Bɛr. I̱ bɛr. Cual kɛn te bar ni. Te kɛ bar ni. Bar kɛ rɔ. Oh, bar kɛ mɔ kɛn a ይፈራሉ፣ ይሸሻሉ። Dual kɛ di. Dual kɛ. Dual kɛ. Ɛ jɛn cual kɛ bɛr. Ni wal ŋäcɛ guandɔɔŋni. Ŋäcɛ guandɔɔŋni na. So mi ci Nuɛr ben ni nɛnɛ. Bi ŋuɔl. Ti̱ti̱ bi rɔ bar. Ɛ jɛn cual kɛ bɛr yɛ. Jɛn cual kɛ bɛr kɛ yɛ. Okay, mi kɛ ca bɔ. La mi nyieeny na, mara mi nyieeny na. Ci na jɛn cuŋ kɛ la kɛ rɔɔdiɛn ban. Okay. Ka yɛn ni na ci, ɛŋu la yɛn a no̱o̱ŋ ko̱r ti ral ral, no̱o̱ŋ yɛn a ko̱r kɛ ni kɛ bar. Bar nɛ bɛ. Okay, thank you. አሁን ገብቶኛል። በቃ እናመሰግናለን guys። Follow ያልተደረጋችሁ follow አድርጉ። ኮሜንት ላይ ደግሞ ብዙ እንጠብቃለን። ኮምቱ በደንብ። Kua comment la bira lɔcdä la cäŋ la ni mɛ tɔɔdɛ ci liŋ ɔni. Part two ይቀጥላል። ብዙ ነው፣ ብዙ፣ ብዙ፣ ብዙ። Ɛ part two kä nɛy. So bi nɛy ti ŋuan bi nɛy kɛ lɛl. Mi ji̱ ram mi nɛy nɛy la wä nɛy mi bath nɛy mɛ ŋa̱l nɛy luäk kɛ pɛl. Ce̱tkɛ man la i̱ di̱t ɔ ci nɛy luäk ni. Kä bia share. Share, share, share. Kɛ man la i̱ ci nɛy luäk. Kä WhatsApp. So cɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ cɛ lɛ cɛ nɛ mɛn cɛ jek cɛ nɛ yɔ jak jɔw wala boc cɛ nɛ jek gat kä mɛ lɛ jɛ nɛ mi gɔaa nɛ mɛ kɛn mɛn la lar kɛn kɛ thok Nuɛrɛ. So ta̱a̱ niɛn bä ci nɛ rɔda luäk thin ni mi nyuun mi gɔaa nɛ mɔnɛ. Go̱rɛ bi nɛ lar duɔr mi te mi ci nɛ bath kɛ yɛ. Mi thɛl mi nɛ bath kɛ, bi nɛ luäk bä kɛ mɛ kɛ nɛ nɛ lat ɔnɛ. So ani bia tekɛ mal. Bia tekɛ mal, yɛn diaal. Yɛn ti Amerika, yɛn የትም ቦታ ያላችሁ፣ ዓለም ውስጥ ያላችሁ ኑዌሮች ሁላችሁ። Yɛn nɛ tɛ bath ni diaal, Nuɛr tɛ bath ni diaal. So bi nɛ nyɔk ben nhial.